On èsté avou lès powêtes walons. Come vos vèyoz là, dji so tot mouwé. Pace qui l'êwe qui vos vèyoz là, c'èst li Mincio. Virgile, li grand Virgile, a v'nu au monde vêci, avôrci. Ah, Virgile, vos savoz bin, li pus grand powête, ou si vos-î t'noz, onk dès pus grands powêtes qui li têre a-st-avu l' boneûr di vèy skèpî, di pwârter èt d'ètinde tchanter. Dji n' pleu nin passer avôrci, vôrmint, sins lîre on bokèt d' Virgile è walon. Mins quî ç' qu'a ratoûrné Virgile è walon ? On m' dîrè, on n' sâreût lîre Li Pan dè bon Diu da Henri Simon sins sondjî aus Géorgiques da Virgile. Oyi, mins ça n'èst nin Virgile rimètu è walon. Adon, i-gn-a, qwè, one cinquantin.ne d'anéyes, Tchôle Josserand, à Lîdje, aveut publiyî on p'tit lîve qui s' tite c'èsteut, si dji m' sovin bin, Le wallon au service des muses grecques et latines, ou one afêre insi. Si vos cachoz après su l' grande twèle, su Internet, vos l'aloz trover, il î èst en PDF. Adon, qu'èst-ce qu'i-gn-a co d'ôte come ratoûrnadje ? Ah bin, Maquet. Maquet a fêt on lîve di ratoûrnadjes di powêtes grècs èt latins è walon, mins là non pus, enfin, si dji m' sovin bin, i-gn-a pont d' Virgile. Dins l' lîve da Josserand, i-gn-a pont d' Virgile. Portant, i-gn-a brâmint dès powêtes walons qu'ont bwèvu au sourdant latin èt grèc. Hin, come, bin, Hicter, qui nos-avans lî l'ôte djoû, ou dêrènemint Bernard Louis, qui vint di publiyî on lîve qui lî fêt causer lès, ou qui cause dès comères di l'Antiquité. Mins pont d' Virgile. Il a falu qu' dji cache après, èt dj'a fini pa trover on saquî. On-ome di Mautche. On-ome di Mautche qui si no, c'èst Antoine-Joseph Alexandre, èt qu'a r'mètu è walon lès-èglogues ou lès bucoliques da Virgile. Lès bucoliques, ça vout dîre dès tchansons d' yèrdî, hin, dins l' fond. C'èst on saquî qui wêtîve su lès boûs, bucoliques. One tchanson d' yèrdî. Èt nosse Antoine-Joseph Alexandre, qui dji n' conoche nin, a ratoûrné Virgile è walon, èt donc, dji m' va lîre seûlemint li prumî bucolique, c'è-st-on long powème, donc, dji m' va lîre seûlemint li k'mincemint èt li fin. Come Alexandre, c'è-st-one famile, l'a ratoûrné è walon. Èt come mot, i faut dîre qui li prumî bucolique da Virgile, c'èst deûs payisans qui tapèt one divise. Èt, è latin, i pwèrtèt dès nos grècs, c'èst Tityre èt Mélibée. Èt dins li bokèt da Alexandre, ça d'vint Stèfène èt Bombal. C'èst Stèfène qu'atauche Bombal. Èt asteûre, dji va lîre li k'mincemint èt li fin dèl prumîre bucolique da Virgile. Stèfène. À l'ombe, chêr Bombal, d'one vîye hèsse flachè, to djouwes dol bastringue avou t' djwèyeûs artchèt. Èt do timps qu'aflidjès, èt plorant nos mizêres, nos quitans nosse payis èt l' mohone di nos pères, tot distindou, Bombal, come vo-t'-là su l' wazon, to rèpètes todi l' nom di t' bèle mayon. Adon Bombal rèspond à Stèfène : C'è-st-on bon Diu, valèt, qui m' lêt voci tranquile. Crwès-m', c'è-st-on bon Diu. Tos lès-ans, l' mwès d'avril vièrè crèche por li mès boûs èt mès-ègnês. C'èst li qui m' lêt voci codûre mès tropês. Èt c'èst por li qui dj' tchante, à l'ombe pacifique, su m' chalè violon, dès bês-êrs di musique. Èt adon, dji va lîre li tote fin dèl prumîre bucolique da Virgile, ratoûrné è walon pa Alexandre. Mins nos p'lans co portant voci lodjè èsson, ca dj'avans co do pwin, dol confiteûre di prones, dol makéye èt dès pwès. Ca vos vèyoz qui l' foumîre à grands flots cramiaye au-d'ssus dès teûts. L' solèy, por on momint, r'glatit co su l' Famène, èt l'ombe do grand tièr si stind djusqu'à Vèrdène. Volà, po lès choûteûs èt lès choûteûses qui n' conèchèt nin Virgile, dj'âreu d'vu dîre divant qui cès deûs payisans-là qui tapèt one divise, i-gn-a onk qu'èst tchanceleûs, èt gn-a onk qui n'a pont d' chance. Li chanceûs, il èst là, i wête su sès boûs, sès bèrbis, on n' sét nin, i wête su s' tropia, su s' yède, c'è-st-on yèrdî qui wête su s' yède. Èt l'ôte qui n'a pont d' chance, bin, c'èst pace qui nos-èstans al difin dès guêres civiles, au momint qui Auguste a div'nu impèreûr, èt po rècompinser lès sôdârs di ç' timps-là, bin, on scrotéve tènawète lès têres dès payisans po lès d'ner aus anciens sôdârs. Èt c'èst ç' qu'arive au pôve Stéphène, qu'on lî a scroté sès têres èt qu'il èst oblidjî di, bin, dèl lèver. Il èst oblidjî di couru èvôye avou sès 50 bièsses, pace qu'i n'a pus pont d' têre. Èt i rèscontère Bombal, si camarâde, èt c'èst ça qu'i lî dit, bin, twè, t'as dol chance, ti djoûwes dol musique vêci a l'ombe, èt mi, wète, dji dwè pèter au diâle avou m' yète. Èt al difin, Bombal lî dit, bin, choûte, ayi, ti dwès pèter au diâle, mins dimeûre avou mi po one nût, nos-alans mougnî èchone, èt vos-aloz dwârmu avou mi, èt vos 'nn' îroz d'mwin. Èt vola, c'èst ça qui s' passe. Dji l'aureu d'vu dîre divant, mins bon, tant pîs. Dji r'lî l' bokèt, c'èst do walon d' Mautche, c'èst do sud walon, mins on-èst one miète a mitan vôye ètur Nameur, Lîdje èt l' sud walon, si vos v'loz. Vos-aloz r'trover là-d'dins dès-afêres qui nos-avans ètindu èchone èyîr, quand dj'a lî on bokèt da Calozet. C'è-st-one miète li min.me contrêye. Chèr Bombal, d'on vî èsse flachèt. On èsse, on dit, mi dji dîreu on èsse, on dit ossi on fau, on fau, c'èst l' min.me aube, hin, c'èst l'aube qui pwate dès fayènes. Alons, d'on vî èsse flachèt. Flachî, vêci, ça vout dîre qui li Bombal, il èst coûtchî al têre, il èst aflachî, si vos v'loz. Il èst flachî a l'ombe, il èst coûtchî a l'ombe. To djoûwes dol bastringue avou t' djwèyeûs artchèt. To djoûwes, to djoûwes, to, c'èst dins ç' payis-là, c'èst ti. Ti djoûwes, to djoûwes dol bastringue, dji n'aureu nin dit dol bastringue vêci, mins pace qui dol bastringue, c'èst dol tchimboum, si vos v'loz, c'èst dol musique po danser, dji dîreu, qui Virgile dit : Tityre, tu patulae recubans sub tegmine fagi silvestrem tenui musam meditaris avena. C'èst nin vraimint dol bastringue, mins passans. Èt i djoûwe dol bastringue avou qwè ? Avou s' djwèyeûs artchèt. On artchèt, i gn-a on-ôte mot walon po dîre ça, c'è-st-on-èrçon. C'èst l'ostèye qu'on djoûwe do violon avou, one afêre insi. Èt do timps qu'aflidjèt èt plorant nos mizêres, nos quitans nosse payis. Ayi, dji l'a dit, lu, il èst aflidjèt, come on dit vêla, aflidjî, pusqui sovint, è l'Ârdène, lès vèrbes qui finichèt avou î, i finichèt avou é ou è, è l'Ârdène, hin, aflidjèt, aflidjî, vêci aflidjî, ça n' vout nin dîre sitroupî, ça vout dîre pèneûs, disbautchî. Hin, do timps qu'aflidjèt èt plorant nos mizêres, brèyant, tchoûlant su nos mizêres, nos quitans nosse payis èt l' mohone di nos pères. Mohone, c'èst l' min.me mot qu'a Lîdje, vêla a Mautche. Dji n' sé s'i prononce po do bon li H, s'i djèt mo.one ou mohone, mins c'èst l' min.me mot qu'a Lîdje, hin. Don, mojone a Nameur, mojo, mojon ôte paut, mwèjon, i gn-a tot plin dès façons dè l' prononcî, vola, hin. Don, li pôve, bon, Stéphène, la, vola oblidjî di quiter si payis, li mohone di sès pères. Èt twè, Bombal, todi stindou, stindou, c'èst l' min.me participe passé qu'a Lîdje, stindu a Nameur èt a Châlèrwè, èt ôte paut è l'Ârdène, todi stindou, Bombal, la, i n' dit pus flachî, ni coûtchî, i dit stindou, todi stindou, Bombal, come vo-t'-là su l' wazon, èt vo-t'-là, èst-ce qu'on-z-a nin causé èyîr ? Bah, èyîr. Ti si stitche inte li vo èt l' là, vo-t'-là. Vo-t'-là su l' wazon. Li wazon, bin, c'èst dès bèlès yèbes, si vos v'loz. To rèpètes todi l' nom di t' bèle mayon. To, dji l'a dit ènawêre, c'èst ti, ôte paut, ti rèpètes, to rèpètes todi l' nom di t' bèle mayon. C'èst qwè don l' mayon ? Bin, c'èst l' djon.ne comére qu'on va marier. Èt adon, bin, Bombal rèspond : C'è-st-on bon Diu, valèt, qui m' lét voci tranquile. Vêci, Virgile dit, c'è-st-on Diè, on bon Diu. I cause di l'impèreûr, pace qui l'impèreûr a stî djinti assez po lèyî Bombal wârder sès têres. Qui Stéphène, lu, on lî a scroté sès têres. C'è-st-on bon Diu, valèt, qui m' lét voci tranquile. Voci, c'èst l' façon qu'on dit dins ç' pârtîye-là di l'Ârdène, c'èst l' façon d' dîre chal ou vêci. I m' lêt voci tranquile, cit-ome-là, ci bon Diu là, il èst come on bon Diu por mi. Creû-m', dist-i, creû-m', c'èst ti creûs, to creûs, come on dîreût là, c'èst li vêrbe crwêre ou creûre, c'èst l' conjugaison do vêrbe crwêre, hin, donc, i lî dit ti d'ayeûrs, i l'atoûwe, hin. Si ça sèreût vos, ça sèreût crwèyoz-m'. Creû-m', c'è-st-on bon Diu. Tos lès-ans, l' mwès d'avril vièrè, dji dîreû avril, mins bon, vièrè crèche por li mès boûs èt mès-ègnês. Vièrè crèche, donc grandi, por li mès boûs èt mès-ègnês. Bombal li va d'ner a ç' bon Diu-là come bistoke sès boûs. Donc on boû, c'èst come on twa ou on toria qu'a stî amèdé, qu'on lî a côpé sès-agayons. Èt mès-ègnês, ôte pau, on prononcereût mès-ègnas ou mès-agnas ou mès-ognês. Dès bèdots, qwè. Pace qui di ç' timps-là, on-z-ofricheut dès bièsses come sacrifice. C'èst li, èco on côp, qui m' lêt voci, donc vêci, codûre mès tropês. Codûre, ça vout dîre miner one saqwè. Hin, i m' lêt codûre mès tropês, ou mès tropias, prononce-t-on ôte pau. Mès yèdes, on pôreût dîre ossi. Qwèqui, yède, c'èst l' tropia dèl comune. Donc, dji n' sé si on pout dîre yède vêci, mès tropias. Èt c'èst por li qui dj' tchante, a l'ombe pacifique, su m' chalé violon, dès bês-êrs di musique. I dit mi chalé violon, come po dîre mi fayé violon. Ça vout dîre qu'i mèprîje one miète li-min.me li musique qu'i fêt. Dès bês-êrs di musique, come on dit vêla, dès bias-êrs di musique. Èt adon, tot-al difin, Bombal prîye Stéphène di d'morer avou li, èt i lî dit: mês nos p'lans co portant voci, èco on côp, lodjè èssone. Lodjè, come dj' l'a dit, c'èst lodjî, èssone. Èssone, i-gn-a tot plin dès façons dè l' dîre tot-avau: èssonle a Lîdje, èssone vêla è l'Årdène, dès places qu'i-gn-a c'èst èssan.ne, èchone a Nameur, èchène a Châlèrwè, acheûne, enfin, voilà. Dji crwè qu' c'è-st-onk dès mots walons qui candje li pus d'one place a l'ôte. Ca dj'avans co do pwin. C'èst drole. Dji v's-a dit ayîr qu'è l'Årdène, on dit dji, qu'ôte pau on dit nos. Èt vêci, i dit lès deûs: nos p'lans lodjè èssone, èt vêci, dj'avans co do pwin. Quékefîye, ci n'èst nin l' min.me nos, qui dins on cas, c'èst nos, mi èt vos, èt dins l'ôte, dj'avans co do pwin, c'èst mi èt mès djins. Mins dji n' sé nin. Dj'avans co do pwin, dè pan a Lîdje, dol confiteûre dès prones, on frût, qwè, on pout dîre dès bioques ossi, enfin, lès bioques, ça pout yèsse one miète ôte tchwè, mins ça n' fêt rin. Dol makéye, ça c'èst do fromadje, hin, do blanc fromadje. I-gn-a dès pèchons qui pot'nut foû d' l'êwe, vêci, c'èst tèribe. Dol makéye èt dès pwès. D'morez, ca vos vèyeûs, ça c'èst drole, dji n'a jamês ètindu ça come conjugaison do vêrbe vèy, vos vèyeûs. Quékefîye, c'èst tipique di Måtche, dji n' sé nin. Dji dîreû vos vèyoz, a Lîdje ça sèreût vos vèyez, a Châlèrwè vos vèyèz. Vos vèyeûs qui l' foumîre a grands flots cramiaye au-d'zeû dès teûts. Li foumîre, li fumîre, li fumêre, a grands flots cramiaye. Ça, c'è-st-on mot qui dj' n'a måy vèyu, måy ètindu, qui cramiaye. Quékefîye qui c'è-st-one saqwè avou li vêrbe discramî, qui vôreût dîre li contrêre. Discramî, ça vout dîre disfé tot ç' qu'èst comèlé, èt qui vêci cramiaye, ça vôreût dîre djustumint si k'mèler. S'ècramî. Ayi, ècramî, ça c'èst li min.me famile qui cramiaye. Mins dji n' conè nin ç' mot-là. C'èst l' prumî côp qui dj' èl veû. Au-d'zeû dès teûts, ou dès twèts, ou dès tèts. L' solêy, por on moumint, riglatit co su l' Famène. L' solêy, li solia ôte pau, riglati, rilûre, taper dèl loumîre su l' Famène. Mi qu'a grandi dilé l' Famène, on dîreût li Faumène, mins vêci, i dit l' Famène. Èt l'ombe do grand tièr, do grand tiène, si stind jusqu'à Verdène. Verdène, c'è-st-on amia di Måtche. Èt vola, c'èst dès bokèts dèl prumîre Bucolique da Virgile. Èt dji va lîre asteûre è latin comint ç' qui ci bia powème-là finit su lès pus bias vêrs do monde. Et iam summa procul villarum culmina fumant, maioresque cadunt altis de montibus umbrae. Valete.